Pawtdawna thu, bung 9. A thupi: Gawtna pangana, ganpulna. Chang 1. Ziaphatchun, Mosi kiang ah Lalpa'n, Pharaoh kiang ah chia inla, a kiang in, Lalpa, Hebraite Pathian in ei ho theina ding un ka mipite hi chiasak in a ti, ti'n va gen in, a tia. Chang 2. La chiasak nop lo ah la tuak ta nâk lai ahi chun, Lalpa khut chu lo lai a um, la gancha sakolte, sabiltungte, sangawngsaute, bawnghonte leh belamhonte chung ah hin ganpul huaise tak tung ding ahi. Chang 4. Himaleh, Lalpa chun Israelte gancha leh Aiguptate gancha chu khendan intin, Israelte gancha a thi um pua'n au. Chang 5. Lalpa'n hunbî a tiam a, zing leh, Lalpa'n zia thil chu a gam pumpi'n hun tunsak in a, ti'n a gen tai. Chang 6. A zing ah chun, Lalpa'n zia gual chun a hun bawl tai: Aiguptate gancha zosia a thi gam zo tau a, Israel chate gancha chu vang pakhat le a thi puai. Chang 7. Pharaoh chun a kan zui leh, Israelte gancha khat le a thi puai ti a hechian tai. Himaleh, Pharaoh chun a lungthim a sukhak a, tichun, mipite chu a pawtsak phal diak puai. Thupi: Gawtna pagukna, Meimasia ah gawtna. Chang 8. Ziaphatchun, Mosi tawh Aron kiang in Lalpa chun, Tummeipi vâm khut dim ham unla, zia chu Pharaoh mitmu in Mosi chun van lam ah thezâk tiam hen. Chang 9. Zia chu Aigupta gam sung pumpi ah hin vaivut hung suak intin, chuleh, Aigupta gam pumpi mihing leh gancha zosia chung ah thi leh nai a luang in, meimasia hung suak ding ahi, a tia. Chang 10. Tichun, tummeipi vut chu a lau ah, Pharaoh âng in a ding ua, Mosi'n van lam in a vak thezâk leh, mihing leh ganchate zosia chung ah thi leh nai a luang in, meimasia a hung suak tai. Chang 11. Zia meimasia ziak ah chun, dawithiamte chu Mosi âng ah chun a pang zo ta puau a, meimasia chu dawithiamte leh Aigupta mite zosia chung ah chun a tung ta ngal a. Chang 12. Himaleh, Lalpa'n Pharaoh lungthim chu a hi khau a, tichun, amau thu chu a limsak nuam diak puai. Mosi kiang ah Lalpa'n a gensa gual ah khan. Thupi: Gawtna pasagina, van gi leh gialpi. Chang 13. Chuleh, Mosi kiang in Lalpa'n, Zingkâl leh matak in tho inla, Pharaoh kiang ah chia inla, a kiang in, Lalpa, Israelte Pathian in ei ho theina ding un ka mipite chu chiasak in. Chang 14. Tu chung ah ka hun gawtna ding hi nangma leh la miliante leh la mipite zosia chung ah tunsak ding ka hi. Chutichun, keima gual hi lei chung zosia ah hin a dang umlo ahi ti la het theina dingin. Chang 15. Tu'hin ka khut hun tha leng, nangma leh la mipite hun sumangthai mai ding ka hi; chuleh, nangma le suksiat dim dem hi ding la hi. Chang 16. Himaleh, ka thilhitheina ka hun musak theina ding leh khawvel zosia ah ka min la puanzâk theina dingin ka hun hing hawi nalai la hi. Chang 17. Tu tiang ah hin, ka mipite chung ah hin la kichawisâng nalai ah, pawtsak nuam nai diak lo la hi. Chang 18. Zing leh tu hun leh Aigupta gam kisiam lim ah kipat tuni tiang ah le a la um kha nailo, gial gik tak leh huaisia pen hun kiaksak ding ka hi, a tia. Tu'hin mi sawl inla, la ganchate leh lo a um, la nei zosia va hawlkhawmsak in; mihing hileh, gancha hileh, insung ah um lo, lo lai ah um zosia chung ah zia gual hi ke ding ahia, thigam ding ahiu, a tia. Chang 20. Pharaoh miliante lak ah Lalpa thugen lau taphot in, a suakteu leh a ganchateu In lam in a hawllût siksek un, Chang 21. Lalpa thugen limsak lote chun a suakteu leh a ganchateu chu lo lai ah chun a um densak tau a. Chang 22. Lalpa chun Mosi kiang in, Aigupta gam pumpi, mihing chung hileh, ganchate chung leh, anche lo hing tin cheng chung ah, Aigupta gam pumpi ah gial a kiak theina dingin la khut van lam in jâkdok in, a tia. Chang 23. Tichun, Mosi'n a tiangkhut chu van lam in a jâkto a, Lalpa'n vangi leh gialpi leh meikuang leitual ah chun a hun sawl that suk ta'n; chuleh, Lalpa chun Aigupta gam ah chun gialpi gua zuk in a hun zuksak tai. Chang 24. Gial leh mei kihel a hung ke ta'n, a huaisia ma ma a, Aigupta gam nam khat a hung hiu ah kipat a gam pumpi huap ah zia gual tuk ah huaisia hi a la tung kha nai puai. Chang 25. Gial chun Aigupta gam pumpi lo lai ah um mihing hileh, gancha hileh, a seplum siksek ta'n; chuleh, gial chun lo ah anche lo hing zosia a sumang siksek ta'n, lo ah thing zosia chule a seplum siksek tai. Chang 26. Israel chate chênna Gosen gam bep in gial chu a ke puai. Chang 27. Ziaphatchun, Pharaoh in Mosi tawh Aron a ko ah, a kiang un, Tu chung ah hin thil ka bawlkhial tai; Lalpa chu a dik ah, keima leh ka mipite hi ka dik puau hi. Chang 28. Vangi leh gialpi thupi takte hi a tawp theina dingin Lalpa kiang ah don in, hun chiasak ta'ng ka tin, hun khâm ta pua'ng ka, a tia. Chang 29. Mosi'n a kiang in, Khawpi pawlam ka pawtdaw phat leh Lalpa kiang in ka khutte jâk ing ka tin; tichun, vangi chawl intin, gialpi le ke diak ta pua'n a; tichun, lei chung pumpi hi Lalpa â ahi ti la het theina dingin. Chang 30. Himaleh, nangma leh la miliante hin vang, Lalpa chu lau tak tak lo la hiu ti ka hechian hi, a tia. Chang 31. Tichun, pat leh barli bute chu gial in a sepse zo ta'n, barli bute chu a vui pan pan leh pat haw chu a ga pan pan ahi ngal a. Chang 32. Ahi'n, gehu bu leh buman chu a se puai, amau chu a minvai gei deu ziak un. Chang 33. Tichun, Mosi'n Pharaoh a nusia in, khawpi pawlam in a pawtdok ah, a khutte chu Lalpa lam in a jâkdok a; ziaphatchun, vangi leh gialpi chu a chawl ta'n, gua chule lei chung ah chun a zu ta puai. Chang 34. Himaleh, Pharaoh in gialte, guate leh vangite chu a chawl tai ti a mu phat in, a gilo zaw diak ah, chuleh, ama tawh a miliante chun a lungthim uh a sutâk zaw diak tau hi. Chang 35. Chutichun, Lalpa'n Mosi kiang ah a la gen tâksa gual ah khan, Pharaoh lungchang chu suktâk in a um ta'n, Israel chate chu a pawtsak nuam diak ta puai. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.